Hello, den man anga den uman, u fa, u fa, u fa? Mi hoop taki u de moi. Nownow a libi ná e go moi enke fosi. Den gaansama fu u be e libi langa anga den man fu den. Ma u dati, no. Tide u de anga a man ya, u towe en, u meke wan pikin. Tide u de anga a man de, u meke tu pikin, u towe en. U sabi san a wani taki? A taki u ná e taki fusutan useefi. Ma a momenti di yu e fusutan i man, yu abi lesipeki gi i man, a man abi lesipeki gi en uman, u e taki, u e fusutan useefi, u e libi langa. Ma efu yu e aliki san sama o kon taigi i, u ná e libi langa moo. Gawgaw i paati, i teke wan taa man meke pikin. Disi ya, dati ape wan abi en papa, dati ape wan abi en papa. A ná ogii ede yu abi o. A fusutan u ná e fusutan useefi, neen na a problem. Ma te yu aliki i man, i man aliki yu, u go sidon u taki moi, fusutan useefi, u o si efu a libi ná o go moo langa. U o piki mi baka. Aliki i man, aliki yu uman. Wan sani ná e go bun, u sidon da u taki, da u fusutan useefi. U teke mi a ini